Baru-baru ni gak adek kakok, di negaro Malaysia ni ado empak individu, ado empak ore yang teloh menghinoke agamo Isle. Walau bagaimano pun, kerajae Malaysia teloh takak pak-pak ore tersebuk itu sak ni untuk ambek tindoke, untuk ambek kesalohe mengikuk unde-unde Malaysia. Tapi kalu berlaku di dale negaro Thai kito, adek kakok, seperti duo-duo ore, sekure-kurenyo, adek kakok, yang hino tentu terhadak agamo Isle, tapi unde-unde tok buleh nok buak gapo dio, adek kakok, bedo. InsyaAllah pado hari ni kito ake buleh mari ikuti berkaite tente denge ore hino agamo Isle di negaro Malaysia yang last sekalinyo berlaku di negeri Kelate, Malaysia. Lagu mano cerito? InsyaAllah kito ikuti bersamo denge klip ambo. Panje sikik hari ni, lebeh kure 20 minik. Jom kito ikuti bersamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sale hormak dan sale sejahtero. Ucak selamak kito berjupo lagi kepado semuo adek kakok, penutung-penutung ambo, hok mano dok ikuti page ambo, Rodi Official, dan jugo dale YouTube Insan. Deh, duo-duo platform, duo-duo channel, duo-duo salure yang adek kakok buleh ikuti bersamo denge ambo di dale hari dan jugo maso yang samo semace ni, adek kakok weh. Pertamo sekali ni ambo keno nyato dulu kepado adek kakok, katonyo hari ni kito takak video ning ni pete Selaso, 19 Julai, 19 กรกฎาคม 2565, adek kakok. Takuk adek kakok dok kito tengok pado hari lain kok, adek kakok, atau bilo weh. Ambo takak ni pado 19 bule กรกฎาคม 2565, adek kakok. Jadi hari ni, adek kakok weh, hari ni ni ambo ni ado satu berito berhubung kaik denge satu isu, satu kes yang ambo teloh bente kepado adek kakok sebelung daripado ni, iaitu berkaite tente denge ore yang hinoke kepado agamo Allah Subhanahu Wa Taala. Ore yang hino kepado Nabi, ore yang hino kepado agamo Isle, ore yang hino kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebelung daripado ni gak, adek kakok, kes ning ni berlaku di negaro Malaysia. Tu dio. Jadi mudoh-mudoh gak, adek kakok weh, di Malaysia ning ni berlaku semace ni, berlaku penghinae terhadak agamo Isle ning ni tigo ore, terhadak tigo individu. Mulo-mulo baning ore perempue. Deh, dio kato dio ingak Qure 15 juzuk. Pecak kain kerubung, pecak baju, adek kakok, seoloh-olohnyo, adek kakok, nok mengejek-ngejekke, nok menganying-anyingke terhadak agamo Allah. Manokalo yang keduo, adek kakok, ore lelaki berusio 39 tahung dudok di Selangor. Deh, hok ning ni dio kato mace-mace. Dio kato Isle itu agamo babi ko, Nabi Muhammad cup, cup, cup. Dio kato Allah itu tuk, tuk, tuk. Kalu kito denga perkatae hok yang dio kato, yang dio hino tu, adek kakok weh. Deh, ambo raso kalu sesiapo ore yang berime kepado Allah Subhanahu Wa Taala tok puah hati terhadak seore, terhadak individu-individu yang mengatoke Isle seperti yang dio tudoh. Deh. Manokalo, adek kakok, yang last sekalinyo, adek kakok, ado pulok doh weh. Seore lelaki berusio 35 tahung. Hok ning ni seore lelaki ni, adek kakok, dio ni dudok di satu kapung, Kapung Bagang Cekok. Deh, Kapung Bagang Cekok, Pulau Condong di Mace, negeri Kelate. Kelate dekak denge kito ni jah. Seore Kelate ni gak, adek kakok, rambuk panje, pelok ni lah, rambuk panje, paka luwa pendek. Pak nok kato pendek atah lutuk pun dok jugok, paka luwa jing hok peseng, bowoh pado lutuk sikik. Carik udoh-udoh, adek kakok. Dio dok tengoh nyomo selek, apo namo ni, minyok di atah kerusi ko ketiko tu. Dio kato mace-mace, adek kakok, yang ambo buleh nok tunjuk kepado adek kakok kito ni, terhadak seore lelaki ning ni, dio umo 35 tahung. Tapi dale wartawe ni tidok beri kenyatae, kato dio ni, apo namo, namo gapo, namo siapo, adek kakok. Di antaro penghinae dio terhadak agamo Isle, adek kakok, dio katonyo Isle itu hanyo di punggung aku. Ho, ho. Dio kato ni, Isle dudok di jubo ku ya. Tu dio. Dio dok como cak bele-bele, adek kakok. Dio dok como cak bele-bele. Dio como, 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 como cak, pah tu dio wak ไลฟ์สด depe. Ha, wak ไลฟ์สด, ambek กล้อง kamero tok depe, dok mengepek bele-bele lah. Kato Isle ni, Isle ni bodoh. Ha, Isle ni dudok di punggung ku sajo, dio kato. Dan dio kato di dale klip video dio tu, adek kakok. Deh, nati ambo nok baco dulu hok dio kato gapo namo, adek kakok, dok. Dio katonyo Isle itu hanyo di punggung aku. Ha, semuo ore Isle penakuk. Ha, pengecuk lah, bahaso tengoh Malaysia panggil pengecuk. Hanyo berani bilo rama sajo. Ha, tu dio. Kenapo pergi pukul ore itu rama-rama? Kalu berani gak pergilah seore. Ha, lamo doh aku cakak Isle ini jahak, dio kato. Ha, kamu semuo mace kero. Ha, monyek. Ha, hok ni hok dio kato, di antaronyo hok dio kato seore lelaki ni. Neh, dio kato ni Isle dudok punggung ku ya. Dio bangun, tunggeng punggung dio depe kamera adik kakok, depe กล้อง talipong tange dio nih, dio ambik jari, dio tunjuk di jubo, dio kato nih Isle nih duduk di jubo ku ya. Jadi klip ning nih adik kakok weh. Klip ning nih, kito tengok tu, berkemungkine dio tok puah hati terhadap satu kumpule gi ke rumoh sore lelaki hok hino kepado Isle sebelum daripado nih. Hok ambo teloh bete doh kepado adik kakok sebelum daripado nih. Ni doh. Adolah satu ore lelaki rambuk panje jugok. Dio kato kepado Isle, sehinggo ke ore Isle ye duduk di dekak-dekak rumoh dio ni pakak gi ke rumoh lelaki hok hino sak ni, pah tu gi katok, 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 sepak tapa gapo hinggo sapa ke berdaroh lana. Pah tu lelaki hok baru-baru ning nilah katonyo duduk di Kelate sak ning ni doh. Dio katonyo, oh, wak po nyo, kalu berani sangak gak wak po mu tok gi sore diri, gi rama-rama. Ha, tu dio. Dio kato lamo doh aku royak kato Isle ni jahak. Dio kato lamo doh dio duk royak kato Isle ning jahak dio katonyo, deh. Isle itu, Isle ning duduk di punggung ku sajo dio kato adik kakok. Mako adik kakok, seteloh mano dio wak klip tu baru ning adik kakok, deh. Dio teloh buak klip mace tu sak ning gak adik kakok weh, jadi membuak ke ore rama nih, umak Isle di negaro Malaysia nih tok puah hati terhadap dio. Jadi umak Isle di negaro Malaysia nih adik kakok pakak tok puah hatilah. Pakak tok suko, tok setuju denge perkatoe dio, denge penghinoe dio terhadap agamo Allah Subhanahu Wa Taala adik kakok. Ore pakak tok setuju terhadap dio selalu doh pado hari tu adik kakok. Ha, tu dio. Seteloh tu adik kakok, lepah daripado dio hino kepado Isle semeta ya. Deh, selepah daripado dio hino kepado Isle semeta ya adik kakok, mako selepah daripado tu, pihok pegawa sedadu, deh, pihok pegawa sedadu pakak gi ke rumoh dio selalu. Pihok pegawa sedadu adik kakok di Mache Malaysia nih pakak gi ke rumoh dio. Dadu Kelate Malaysia nih pakak gi ke rumoh dio. Gi wak gapo dio tu? Gi igak. Gi takak dio selalu doh adik kakok. Gi igak, gi takak dio. Mako di hari ning nih, dio nih adik kakok teloh di, apo namo, keno takak dohlah. Pah tu duduk di bawoh, apo namo, sede duduk di bawoh jago pihok pegawa sedadu. Katonyo peringkak awalnyo pihok pegawa sedadu ake gi kurung di dale lokak lebih kure 4 hari adik kakok. Sementaro nok siasak tu, nok siasak ning untuk nok ambik tindoke, nok ambik kesalohe terhadap dio ning adik kakok, neh. Jadi kato, dio ning ni, hok ning ni bezo daripado lelaki sebelum pado ning sikik sajo. Kerano ore tokde gi rate, ore tokde gi te dio. Sekada kato pihok pegawa sedadu sajo gi igak, gi takak dio adik kakok. Ha, tu dio nyo. Gi takak di rumoh dio. Takak di rumoh dio di satu buoh kapung Bagan Cekok. Pula Condong, Mache. Dio takak, gi pihok pegawa sedadu gi igak di rumoh dio nih kemaring, hari Senin lebih kure je pukul 10 pagi gitulah. Deh, pukul 10 pagi, pukul 10.30 pagi. Keranonyo pihok sedadu gi igak ni ni, ado ore gi beri lapore, ado ore gi report, ado ore gi แจ้งความ. Mako sedadu pun pakak gi igak selalu doh adik kakok. Seteloh mano pihok dadu gi igak dio doh, lelaki umur 35 sak ning ni, pihok sedadu ni pekso urin, pekso air kecing. Cek air kecing, jadi ผลบวก sungguh. Cek air kecing nih jadi ผลบวก. Pah tu gi jupo สาร metamfetamin. Jadi dio nih baru make dadohlah. Make jenih ubak gilo adik kakok. Mako seteloh mano klip video viral tersebar bena adik kakok, jadi gege bena lah di dale dunio Isle kito nih. Terutamonyo Isle ye duduk di dale kawase ASEAN adik kakok, sangak tok puah hati terhadap mereko bertigo-tigo nih ye tunjuk kehinoe kepado agamo Allah, kepado agamo Isle. Ye last sekalinyo adik kakok, deh, berhubung kaik denge ning jugok ni, satu YouTuber, buke YouTuber, satu Facebooker, ore ye terkena di Malaysia denge asbab dio ni, lawok, naka. Ore tengok klip dio gak adik kakok, nok wi hinggo daripado serabuk, nok wi hinggo daripado duk seriah-seriah gak, gi tengok klip video dio lah, iaitu Abe We Selamuh. Abe We Selamuh dari Tupak, Malaysia, Kelate ni. Dio pun teloh buak klip video jugok, deh. Ha, tu dio. Dio kato Abe We Selamuh pun teloh buak klip video jugok adik kakok. Ha, tu dio. Dio wak klip video, dio pun mari caba ore lelaki hok hino Isle sak ning nilah. Di antaronyo Abe We Selamoh ni dio katonyo, Allah, koho sari ni koho rama. Koho sari ni koho rama ore pakat duk hino kepado agamo Isle. Tu dio deh. Yo katonyo pakat duk hino kepado agamo Isle. Deh, yo kato hok mano duk hino kepado Isle, hok aku nok tanyo. Aku nok tanyo mung sepatoh. Tu dio. Mung ni gilo ko, mung ni bengong ko? Ha, We Selamoh wak klip tanyo. Yo kato yo duk hino kepado agamo Isle, dio tanyo kato, adokoh mung tu gilo, adokoh mung tu bengong? Ha, tu dio. Mari dulu. Tu dio. Mari dulu ni dio kato di Kuala Lumpur. Belum pado ni ado jugo sore tu tok tahu kato duduk mano deh. Tu dio. Demo ni nok tera-tera lah dio katonyo. Tu dio dek akok, We Selamoh kato. Pah tu satu patoh lagi We Selamoh kato ni dek akok, ado We Selamoh ni seoloh-oloh gok ore wak klip video peseng naka-naka, lawok-lawok. Deh, wak peseng suko sore, dio suko sore, nyanying sore, paka rambuk panje dek akok. Dio kato tu mung ni gilo ko? Deh, dio kato mung tu gilo sangak ko guano? Dio kato mung tu gilo sangak ko guano? Pah tu dio kato mai tengok aku ni. Aku ni lebih gilo daripado mung lagi, We Selamoh kato. Dio kato yo ni lebih teruk daripado mung lagi. Tapi yo kato, walaupun aku ni nok gilo-gilo, walaupun aku ni nok naka-naka, walaupun aku ni nok lawok-lawok sekalipun, dio kato aku ni tok pernoh gi hino kepado agamo Isle. Aku ni tok pernoh gi hino kepado agamo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mung tu nok gilo, gilo sekada mung lah. Pah kalu mung nok isak kudo ko, mung nok isak ganjo ko, mung isak sajo lah. Jange sapa ko duk hino kepado agamo Isle. Ha, keno jugok We Selamoh kato ni dek akok. Ambo setuju denge Abe We kito ni. Ambo setuju denge Abe We kito ni dek akok weh. Ha, yo kato gilo-gilo aku, aku tok kuca, We Selamoh kato. Gilo-gilo dio ni dio tok kuca bab agamo. Dio tok gi ngaca bab agamo dek akok weh. Ha, tapi demo ning dek akok takdok duk gilo gapo sekali weh. Ha, tibo-tibonyo gok gi kuca ngaca agamo Isle. Ha, tu dio deh. Jadi nok royak katonyo, minggu ning ni, dale maso seminggu di negaro Malaysia, deh, di negaro Malaysia dek akok, ore hino kepado agamo Isle, tigo-tigo ore ye teloh ditakakke oleh pihok pegawa sodadu. Buke sekada ning sajo dek akok, pak ore semuo. Mako di samping itu dek akok satu buoh negeri Malaysia, yo buko be. Deh, buko be. Be, kalu tok silak ambo gok be Mekoh. Pah tu dio wak nganying-nganying terhadap ore aze, terhadap ore be. Anok mudo sajo hok ning ni. Mako pihok pegawa pun teloh takak igak gapo dio jugok dek akok, ambik same, ambik kesalohe gapo lah. Mako susoh akhirnyo dio pun teloh tunjuk saloh, sedih terhadap perbuate dio dek akok. Jadi nok royak kepado adik kakok katonyo, minggu ning di negaro Malaysia duk viral, duk gege nyo terhadap ore ye duk hino kepado agamo Isle, pak ore. Ha, pak ore dek akok. Ye pertamo baru ning ore tino, ye keduo lelaki duduk di Selangor. Ye ketigonyo dek akok sore lelaki hok berlaku di Kelate. Ha, hok berlaku di Kelate. Sebelum daripado ning hok Kelate tu demo duk pehe kato ore lek Sie. Sebab lorak kecek pe dio tu nok meh denge ore lek Tabal, Sungai Golok, lek Sie kito ning dek akok weh. Ha, demo duk syok kato ore lek Sie. Tapi susoh akhirnyo pihok pegawa sodadu cari gi cari mari, gi berjupo jugok katonyo ore sebeloh lek Mache, Kelate tu ya. Pah tu sore lagi anok mudo paka spek mato. Dio menganying. Ha, dio menganying terhadap be. Dio wak be, pah tu wak nganying wi tubik soro laing dek akok weh. Hok ni pun jugok keno takak. Jadi pak-pak ore saat ni teloh ditakak, pah tu teloh ambik hukume saloh daripado pihok negaro Malaysia, gapo siak doh dek akok weh. Jadi hok ambo nok goyak kepado adik kakok pado hari ning nyo adik kakok, mujur doh. Mujur lagu mano? Mujur duduk di bawoh peritoh kerajae Malaysia. Kalu duduk di bawoh peritoh kerajae Thai kito lalo ni adik kakok, cubo kito tengok hok abe Thong-Thong baru ni. Belie mah tu. Belie mah tu. Adik kakok gi terjemoh sendiri lah, ambo malah nok sebuk namo sini, namo ke, dio buleh ambik saloh gapo pulok dok. Abe batuk belie mah. Deh, batuk belie mah, adik kakok gi terjemoh gi kepado bahaso Thai sendiri. Abe batuk belie mah adik kakok, setahun duo ye teloh lepah baru ni, dio ni hino kepado Isle, dio kato Tuhe itu syaite. Dio kato Tuhe itu syaite. Tapi di hari ni adik kakok, kerajae tok buleh nok buat gapo kepado dio sekalipun. Deh, tengok gitu. Deh, tengok gitu. Nok kato gi buleh igak ko, nok kato gapo namo ko, tebeng ado masaloh denge Abe No baru ni, naik turun mahkamoh gapo adik kakok, susoh akhir buleh jamin. Deh, susoh akhir buleh jamin. Pah tu sore lagi adik kakok, perempuan hok murtad tu. Perempuan hok murtad, ore Pakistan. Ore Pakistan duduk kok kawasan sebeloh atah nu. Dio dok keno, dok seleheng denge mek dio. Susoh akhirnyo adik kakok, gi turut jate, nikoh masuk agamo Buddha. Pah tu duk kato kepado Isle, kato kepado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalu sekironyo adik kakok, duo-duo ore ning saat ning ni duduk di negaro Malaysia, mungkin pado hari ning mereko berduo doh hancur. Deh, mungkin mereko pado hari ning mereko berduo doh hancur. Tapi duduk di dale negaro Thai kito adik kakok, takdok piyo buleh wak gapo. Unde-unde tok buleh wak gapo adik kakok. Unde-unde nok buak pun sebab dio tidok ado dale unde-unde. Dale กฎหมาย, dale พ.ร.บ. ni adik kakok kato kalu ore kato kepado agamo keno wak lagu tu, lagu tu. Takdok kato. Ha, cumonyo adik kakok, kalu dio gi duk setuh peribadi, ha, peribadi individu masing-masing tu lah buleh gi duk ambek saloh terhadap dio tu. Seperti dio gi duk setuh terhadap Abe No kito baru ning ni dok. Ha, Abe No baru buleh ambek saloh kepado dio. Tapi hok dio duk kato kepado Isle tu, belum tentu lagi nok buleh ambek kesalohe adik kakok dok. Ha, tu dio. Jadi, kalu kito tengok dari segi ning, dari segi hal ore hok hino kepado agamo Isle ning nih, hok ning kito buleh puji kepado negaro Malaysia. Bo napok ore hino sekadar tu sajo, kerajaan Malaysia pakat turun gi same, turun gi tehe, turun gi takak, buak tinoke mengikut unde-unde negaro dio selalu doh adik kakok. Tapi di dale negaro Thai kito ni pun ado satu wakil rakyat dari Parti Prachachat. Ambo buleh royak selalu lah. Deh, seminggu duo, sebule duo yang teloh lepah baru ni, pihok Parti Prachachat, Parti Ummah yang dipimpinke oleh Be No kito ni adik kakok, dio pun berusaho, deh, nok syor kepado parlimen, supayo nok buleh buak unde-unde. Pasal ore duk gi kato kepado agamo masing-masing. Tok mesti kato agamo Isle sajo. Kalu individu, kalu sesiapo yang mano gi duk cuco, caci mencaci terhadap agamo mano, deh, ake buleh ambek tinoke. Ha, mako pihok wakil rakyat dari Parti Ummah, Parti พรรคประชาชาติ baru ni dio usaho nok gi, nok wi parlimen keluarke unde-unde ning. Tapi dok tahulah lo ning ni, masaloh ning berkaite tete denge ning ni adik kakok duduk di mano adik kakok. Kito berharaklah pihok kerajaan Thai kito ni ake buleh mendorong, pah tu ake buleh rangkoke unde-unde tete keji mengkeji, hino menghino agamo masing-masing. Ha, tok mesti kato agamo Isle sajo, tok mesti kato agamo mano satu sajo adik kakok. Kalu individu mano, deh, peribadi mano, gi duk hino kepado agamo mano-mano, harak katonyo unde-unde satu hari nanti buleh ambek tinoke, buleh ambek kesalohe terhadap mereko tu. Deh, pihok parti, pihok Prachachat baru ni dio usaho duk rangko, usaho nok mengesyorke kepado pihok kerajaan untuk ambek tinoke adik kakok dok. Deh, lagu nilah adik kakok weh, yang ambo buleh syor, buleh mari sapo menyapo, buleh mari kosi mengosi denge adik kakok pado hari yang mulio pado hari ni adik kakok deh. Jange kito duk menghino agamo mano-mano sekalipun. Walaupun agamo itu buke agamo hok kito sekalipun, jange kito duk hino samo sekali. Alangkah kito nok hino kepado agamo Isle, apatah lagi kito nok hino kepado agamo Isle, agamo kito sendiri, hok ning ni kito tok buleh nok hino samo sekali. Buke kato Isle sajo, agamo lain pun kito tok leh nok gi hino. Deh, agamo Isle kito, tapi hok berlaku di Malaysia nih, semuo itu adolah ore yang beragamo Isle, hino kepado agamo Isle sendiri adik kakok. Ha, tu dio. Haraklah kito minto jauh daripado kalange kito, daripado kumpule kito, daripado ummah kito, daripado masyarakat kito, supayo tidok menimbul lagi perkaro tu saat ni. Ha, tu dio. Kalu timbul di negaro Thai kito ni takdok buleh wak gapo. Tapi berlaku di negaro Malaysia ni buleh ambek tinoke gapo doh. Terimo kasih banyok-banyok kepado kerajaan Malaysia yang ambek peduli tete masaloh ni adik kakok dok. Ha, tu dio deh. Nilah sikit sebanyok yang ambo buleh kecek kiro denge adik kakok di dale suasano hari ni. Hari ni kalu sekironyo adik kakok beraso kato tok puah hati di dale percakape ambo, tok puah hati di dale penyapaie ambo, ambo harak adik kakok semuo tu cucur kemaafe denge penuh keikhlase. Hari ni sebelum ambo nok berpisoh, jange lupo lah weh, teke like, teke share, teke ติดตาม, teke follow page Rodi Official dan YouTube Insan. Semogo ore rama-rama ake buleh ikuti klip yang berfaedoh semace ni seperti adik kakok duk ikuti. Deh, insya-Allah kito jumpo lagi. Selamat berpisoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.